Djavadjavay tusa kadjamadjaman a makaya tjen a nasuljivatj. Saka tucu a kadjamadjaman a uri tja supuin a kai nua Cemas, imaza i tua Yirimia a sulatan. Imaza i tua 23 a kayan, imaza i tua 9 a karan patje 40 a karan. 耶利米書23章9到40節。 A ku varung a mapeti, a ku kinacavacavan migereger, namaya ken ta mapulaw a masa Cemas katua namasanparavac a kai nimadju, namaya ken ta rinueruen a patekel ta vava a mapulaw a caucau. Aicu a imaza kadjunangan, nasepulingelinget azua inika nakipase'et ta Cemas a caucau, sipaqateletelengan a sinipaparangez tjaimadju a picul, sa sepasalisaliw a sikudan, a kadjunangan talimuzaw, a aguan a cemecemel namacay anga a masa kinuyacan na Cemas. Ivu a Cemas, a marka rupalayalayan katua parakaljay inika napa'alay ta Cemas, ku pinacunan tiamadju na penaqateletelengan tjaladj ta umaq na Cemas. A djavadjavacan a djalan niamadju, djaljualjut saka selemaleman, uri ku a patje'elalusen sa katjani tiamadju. Madjaljun anga a sitavungan niamadju. Uri ku a paljetekuan tua kapaula tiamadju. Tiaken a Cemas, mayatucu aken a pasemalaw. Mapacun aken tua pasalisaliw nua rupalayalayan a se Samaria. Napaka tua ngadan nua sinan cemas a ti Pali a ivu a palayan tiamadju a pasekapalak tua ku taqaljaqaljan. Napacun aken tu tjanakuyanan a marka rupalayalayan a Yirusalim. Kida'ada'a ta cekelj, vencaveca tiamadju, a papezangazangal tua nakuyan a caucau, manasika neka nu a kicacadja tua nakuya sa pasa tua nanguaq. Nu pacun aken namaya tua se Sedumu a caucau a pasa rupasalivan, namaya tua se Emura a pasa nakuyan tiamadju. A patjara rupalayalayan i Yirusalim, mayatucu aken a ivu a tjaljapupiculan a Cemas: Uri ku a pakanen tiamadju tua 'adi'adil a vangalj na kasiw, uri ku a patekelan tua a katedukuan a zaljum. Ayatua kemasi tjaiamadju a selayar a sikudan a sema pa'atelengan tua Cemas, aya. Ivu a tjaljapupiculan a Cemas tua se Yirusalim a taqaljaqaljan a mayatucu: Maya masalu sa kai nusa marka ljavecaveca a rupalayalayan a papuzangalan tjanumun tua neka nu patarevan. Lemaing tiamadju ta varung a vinarung a palayan, inika pasemalamalaw tua ku kai. Ivivu a palawlaw tiamadju taza marka inika a rarukilangda ta ku kai a caucau a mayatucu, uri namalaing a nu varung a penuljat aya, sa ivu taza marka nakedusul a varung ta nakuyan a caucau a mayatucu, inika mun a uri a secevung tua kapaula aya. Ivu aken, aicu a marka ljavecaveca a rupalayalayan neka nu ka macidilj nu sematjaiqayaw ta Cemas, sa kilangda ta kai nimadju. Neka nu ka macidilj nu a kipararay ta kai na Cemas. Pai, pacunu, a kinamali na Cemas uri namaya taza pupicul aravac a vuliljawljaw a mavatekut i tua ulu nua nakuya caucau. A kinamali na Cemas uri ipu a taitekutekuan a patje mapasusu a vinarungan nimadju. Tazua a ta'alja'aljan ki kemeljangan anga taicu, ayaken. Ivu a Cemas, inika ken a na semekaulj tjaiza a rupaljayaljayan. Ljakua tiamadju na kimadju a vaik a pacacikecikel, inika ku sinikauljan a pataucikel tiamadju. Tiamadju a na kisedjam tua ku ngadan a temaucikel. Nu kana na malingdjelj i tja'ayaw tjanuaken tiamadju, kana na ivu ta ku kai tua ta'alja'aljan, sa kiumalj a ta'alja'aljan a secacadja tua pasalisaliw. Tiaken a Cemas, neka nu inika ku kinaizuanan. Neka nu caucau a makaya a ki'ilja tjanuaken tua inika ku sipacunan tiamadju. Manu a anemanay sun a inika kemeljang tu kumalji a inu tu nazuanga i kalevelevan a i kadjunangan a izuaken? Na lemangda aken tazua marka rupaljayaljayan a na kisedjam ta ku ngadan sa vencavenca ta 'ali'ali. Pinakatua sepi amen nua Cemas a temumalj ayaya. Aza marka rupaljayaljayan a vencavenca a pasekaparak tua ku ta'alja'aljan. Aki uri patje nungida tiamadju a venca ta caucau? Venca tiamadju tua sepi tua si'aliman nua ta'alja'aljan tjanuaken, a namaya ta 'inaliman nua sevalitan niamadju sa vaik a pasa tua zuma a sinan cemas a ti Paali. Aza na misepi a rupaljayaljayan sedjalep a ivu tu na misepi aken aya. Aza na lemangda ta ku pazazekatj sedjalep a penaulidan a pasemalaw a temaucikel tua ku pazazekatj. Kemuda saka makaya tja sipadjalit a cemel tua mugi? A ku kai namaya tua mirengrengreng a sapuy, namaya tua pangul a penetepete' ta tjagulj. Ivu aken a Cemas. Pai, kilangdau, aicu a uri ku sipa'ecevan taicu a marka rupaljayaljayan. Makakicuacuar ta kai niamadju, sa taucikelan a semankai nua Cemas. Kilangdau, aicu a uri ku sipa'ecevan taicu a marka rupaljayaljayan, kai nua Cemas, aya tua kai niamadju. Kilangdau, aicu a uri ku sipa'ecevan taicu a marka rupaljayaljayan, aza sepi niamadju a vencavenca a penaramuramu, nu ivu ta sepi niamadju tua sipasekaparakan tua ta'alja'aljan. Inika ken a na semekaulj, inika ken a na pazazekatj tjaiamadju, inika sikamanguangua' na ku ta'alja'aljan tiamadju. Tiaken a Cemas mayatucu aken a pasemalaw aya. Ivu a Cemas tjanuaken, Yirimia, a ta'alja'aljan a rupaljayaljayan a parakaljay, nu kivada' tjanusun, anema sinipakeljang na Cemas, nu aya, kisu tevelai, timun mana sadjelungan nua Cemas, uri djaulen mun, ayau. Kumalji a rupaljayaljayan a parakaljay a ta'alja'aljan, nu izua ivu a sadjelungan nua Cemas nu aya, tjara ku patavungen timadju katua cemekemekelj a mapuljat. Pakakivadavada'u katua nu lja'edi'edi katua marka nu 'ali a mayatucu. Nanemaya Cemas a temevela, nanemaya Cemas a ivu, ayau. Inianga ka nangua a ivu a mumalj tiamadju taicu a sadjelungan na Cemas aya kai. Nu tima ivu a mumalj kimasan sadjelungan anga tiamadju aicu a ku kai. Sinipa'eteleng anga niamadju a ku kai a tjaljapupiculan a valjualjut a patje mamiling a Cemas. Yirimia, kivadai azua marka rupalayalayan. Anemaya a Cemas a temevela, anemaya a Cemas a ivu, ayau. Nu inika kilangda ta ku pazazekatj saka ivu anan tiamadju taicu a sadjelungan nua Cemas a aya a kai. Ki ku pasemalavi tiamadju. Pai ku nu alapi angata sa ku a verican mun katua zua 'inaljan a ku sinipavai tjanumun katua nu sevalitan. Pai ki leteku a sema tjanumun azua kisia a pazangalan a alimen a palalaut aya Cemas. Aicu kai nua Cemas. Sa tucu a sinan 'apulu a kai, imaza i tua 23 a karan, patje 24 a karan. Tiaken a Cemas, neka nu inika ku a kinaizuanan, neka nu caucau a makaya ki'ila tjanuaken, tua inika ku sipacunan tjaiamadju. Manu anemanay a su inika kemeljang tu kumalji a inu tu nazuanga i kalevelevan a i kadjunangan izua aken. Aicu kai nua Cemas, sinivecik imaza i tua 耶利米書23章23節到24節。Sa tucu a kadjamadjaman a sinipupatarevan tjanuitjen, 被說話的上帝。 Inaivuan tua kai nua Cemas a tja Kama Cemas. 先知並不是為了受世人欽羨而說預言，他只是上主的器皿，謹守宣告上主寶貴話語的職分。 即便世人看不上眼的瓦器，仍是上主看為合用的器皿。因此，先知從來不是人能自稱的頭銜，他所說的話必須受上主檢驗， 而非憑己意而說。願我們時時思想上主的話語，得以更明白上主的心意，成為我們信仰成長的養分。 Sinaya tucu a kadjamadjaman. Sa tucu a sinipakinemenem tjanuitjen, 今天經文中所提到的假先知，與我原先對先知的理解有何落差？身為先知的耶利米，有哪些值得學習的典範？Sinaya tjanuitjen tucu a kadjamadjaman, a uri tja kigaljuin a kinemenem, a tjen a na gemalju a kinemenem, aya ken a pasemalaw. Ka inuli. 公義與憐憫的上主，你在每一個時代呼召人來傳揚你的勸勉與安慰，持續向世人宣講你的話語。 願這些話語使我警醒，不受誘惑，讓我有信心，不被憂慮捆綁，幫助我持守你的真理。奉主基督聖名祈求，阿們。 Maljimalji, maljimalji tucu a kadjamadjaman, na makaya itjen a miseljaseljang a semupu kilaruay tua kai nua Cemas. La tja linangda, sa tja gaugauvin a napenasetjan a kai nua Cemas. Mayanga setjesaliw, mayanga vaik a kipalaing tua tja vinarungan tua tja salingan, tja ayau. Kisamuljai sakamaya kipasusu tua mana sinipadadek a tjanua tja Kama Cemas. Nu namatazua mana uri tja makaya itjen a kilaruay tja kemeljang tua varung tua kinemenem nua tja Kama Cemas. La tjen a na kemeljang, tja pa'enetjaw sa tja pasusuin. Aya ken a rimiki tja papupicul tjanuitjen a mapuljat, saka maljimalji. Nu izua inika na malunga ku sinupuan, la mun a na pazekatjanga, saka djavadjavay, djavadjavay. La tjen a na suliva tucu a tja kini'adavan, 大家平安。